Dia pe ni ta jit prao. Mâu lăng đŏk mâu nơ. Ta ti yang mâu lăng đŏk mâu nơ. Mâu ke ta bơ. Ya băng le khôn sông. Ndrel ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi, Nau Luh. Nau Yuăn jêng Xuất Ê-díp-tô Ký, đoạn 10, từ câu 12 cho đến 26, nau Bunong he Nau Luh, nkô̆ 10, trong 12 tât 26. Kăn he uănh ndrel tâm samƀŭt nây, gâp dăn răk ta. Yêhôva lah ma Môis: Yơr ti may leo ma n'gor Êjipt gay ma krah hăn ma n'gor Êjipt. Sa lĕ rngôch ndơ tâm n'gor, lĕ rngôch ndơ hôm bơh pler. Pô ri Môis yơr mâng păng leo ta n'gor Êjipt, jêh ri Yêhôva ăn sial palơ khôm tâm n'gor lĕ nar lĕ măng. Tơ lah tât ơm ôi sial ta palơ njŭn krah, krah gŭ lam n'gor Êjipt, jêh ri krŭm lam n'gor nây, khân păng âk ngăn ngên, mâu mâp geh ôh krah tâm ban pô nây, jêh ri mâu mra geh lĕ tâm nar kăndơ̆. Khân păng krŭm lam neh, kŏ neh jêng ngo, khân păng sa lĕ ndơ neh, jêh ri lĕ rngôch play tơm play ăt hôm bơh pler, jêh ri mâu hôm geh ndơ rêh ôh, geh tơ lah tơm si mâu lah gơ̆ mir lam n'gor Êjipt. Trong 16. Pô ri Pharaôn kuăl ndrel Môis jêh ri Arôn lah: Gâp ƀư tih jêh đah Yêhôva Brah Ndu khân may, jêh ri đah khân may. Aƀaơ gâp dăn ma may yô̆ an nau tih gâp, knŏng du tơ̆ aơ, jêh ri mbơh sơm hŏm ma Yêhôva Brah Ndu khân may, gay ma păng sŏk lơi bơh gâp nau khĭt aơ. Môis luh bơh ngih Pharaôn jêh ri mbơh sơm ma Yêhôva Brah Ndu. Yêhôva ăn sial khôm tă bơh dâng katang, khôm lơi krah nây ăn tŭp tâm Dak Mƀŭt Chăng, mâu hôm du mlâm krah ôh tâm n'gor Êjipt. Tơ lah Brah Yêhôva ƀư dăng nuih n'hâm Pharaôn, jêh ri păng mâu ăn phung ƀon lan Israel hăn ôh. Trong 21. Yêhôva lah ma Môis: Yơr ti may leo palơ trôk gay ma ngo lam bri Êjipt ma nau ngo klăng. Môis yơr ti păng leo palơ trôk, jêh ri geh nau ngo mbĭl tâm lam bri Êjipt dôl tâm pe nar. Dôl tâm pe nar, bu mâu dơi tâm saơ ndrăng nơm ôh, jêh ri mâu geh nơm dâk tă bơh ntŭk păng gŭ tâm lĕ pe nar. Ƀiălah geh nau tâm lĕ ntŭk phung ƀon lan Israel gŭ. Pharaôn kuăl Môis jêh ri lah: Hăn hŏm khân may pah kan ma phung Brah Yêhôva, ăn phung kon se jê̆ khân may hăn ndrel khân may, knŏng ăn biăp jêh ri ndrôk khân may ăn gŭ ta aơ. Ƀiălah Môis lah: Ăn may ăn ma hên ndơ ƀư brah, jêh ri ndơ nhhơr gŭch hên mra ƀư brah ma Yêhôva Brah Ndu hên. Biăp ndrôk hên mra hăn ndrel ma hên, mâu mra om du pôk chok ôh, yorlah ƀaƀă hên mra ŭch nhhơr ndơ nây gay pah kan ma Yêhôva Brah Ndu hên. Jêh ri kŏ hên tât ta nây hên mâu gĭt ôh moh hên mra săch pah kan ma Brah Yêhôva. Kăn he uănh trong đŏng, jêh ri he răk ta nây, jêh ri gâp mbơh sơm. Răk ndrel trong ta, ngoai bia. Dăn răk dĭk ndrel, dăn bŭk jŏ răk dĭk. Dăn răk lor, nau klơ ta, jêng nau knŏng gĭt he tŏk, mâu lah kŏp, gĭt he saơ. Dăn he răk ndrel. Chích đồng ba xin đe thay đắc ngao dân đồng. Vậy Môi-se giơ tay lên trời, bóng tối dày đặc bao trùm cả Ai Cập trong ba ngày. He răk nau năch dơm. So Moses stretched out his hand toward heaven. Amen. Rồi, nhắm mắt, gâp mbơh sơm. Tâm nây lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon chroh hên ueh. Ta aơ đŏng kon tŭk ta năp May ndrel ma nau May ngơi. Ta aơ đŏng oh lui ŭch pă mpơl nau May ngơi, ơ Kôranh Brah. Dăn ti Brah May tra pah tâm mbung bâr păng, nau mĭn păng, ăn păng pă mpơl nau May ngơi, rah ueh tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch. Âk nau nking, nau rsuah, âk nau jêh ri nkŭm rvĭ, dăn Kôranh Brah ƀư rai. Dăn Kôranh Brah kơl đŏng lĕ rngôch phung chroh May iăt, i gĭt rbăng lôt prăp tâm ban đŏng. Nhhơr jao kon tro kơ tâm ti Kôranh Brah, jêh lĕ nâm Păng Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh, dăn he gŭ.